Echa Akashvani Itanagar. Thala puchi ja 26 mitu birli ni etanichi Idu Mishmi ahola kiji dargalambo. Yazali mane 12 kilometer malo Keyi Panyor welcome gate anandochi crusher machine ma joya labour kapye he. Bunyaga higa ne khachi maho ili jojane jota pete ili khikoko alo ne jendega che brage he jotugaya me phe aga ba maho brage he Papum Pare district ma jiga jiga NDRF chopa he alambru me iga ho ne phabuga bada ahoga. NDRF ma che medical commandant Doctor Atul me chinela ambulance gari ge ona ho ne ahega bachi me rocha Hoj mane o 5 kilometer ba cha ne chige ho ne mingi khaga ma khichiga oda laga. Naya ba labour alambro he Assam ma che imonde chiba laga maho mingi alambro he rombo dunde aidone ikrama napra endela buda laga. Nahuyando eba mingi game etho nada la ogada ahoga. Buni niga animi buru mane Keyi Panyor district Yazali mache NEEPCO colony uyaga maho nga mataga ba kapi imo alambro he SDRF me etani pemane Lower Panyor Hydroelectric Project dunu alaga da ahoga. Etani o asuni liba ali mo alaga maho baha chapai saru imo lambro done police me NEEPCO colony apra ma aroga da ahoga. Buruma ator da bane onga ba tar hon kani imu he NEEPCO colony ma che VKV school ma adala ne jiga da ne district administration me la hoga ne helicopter me kapri imu Ziro done Pitapool atika ma ne gilaga bada la hoga. Ali gilaga ba ma NEEPCO colony ma che VKV ma ahiga shiba yaku chi ithu khepagada la hoga ne aya he ichi do ne akani bombo Naharlagun ma gitege ne Assam Gohpur ma che Balijan atiko aheto gala da la hoga. Napra ya ba cancer mingi ga bu helicopter ma ne Naharlagun TRIHMS tama ko ma gitege gala da la hoga ne Ziro atiko atha ato we aguya imu asuru kanya he Indian Air Force done Arunachal Pradesh Civil Aviation Department ma che helicopter kaso me Naharlagun ma gitende gala da la hoga. All Lohit District Students Union done All Arunachal Pradesh Students Union AAPSU member anu bro me ame ashiharu ai done ai che sokusumba taga da lane Lohit District Wakro Circle ma khajiga Brahmakund mane Kamlang ebaga NHIDCL ai che soya je Infratech Limited Company me Wakro Police Station ma FIR azo ha tega bada ahoga. Aha echala puchi jahola homa chi nao jokusumi ega chine jainhu eso ma chi nao union member anu bu me jocha ma khigene jonewaya machine anji eta tega heo pahung hai mitapu a anji halami we laga chi khada ne Lohit SP Thutan Jamba me lagada ahoga. Mane Rajya Sabha MP sahiba Tai Tagak hai buni ma Delhi Parliament House mane Chairman C. P. Radhakrishnan me la se hatha bada ahoga. Tagak me maha inu mamrho khya khinhu tahro machinu BJP ma khilachi maho a muhe a Tagak me school ma teacher sagane ajo ahiu chida laga. Potin Kimin aiche he gari ichu age bane ahega na bachi me Hoj Potin aiche he apala ndoga la jimi mo bumbu kha da ahoga. Ziro dunuchi Potin Posa NEEPCO colony bache ya gu mo bumbu kha da la hoga maho Hoj Sagalee aiche nali etani injata ji yo ahega ji ochuma laga. Poma anyodochi Rakap atiko Film done Television Institute FTII ajiga ma athoge ocha Union Information done Broadcasting Ministry ge ba State Minister Chanchal Kumar me buni Rakap atiko gibada ahoga. Minister me Itanagar mane Itanagar ge ba PHE done Water Supply Department aidone Yupia atika ge ba Power Department machi ajalombo go choroga gene department me joga project dochipo athusu ongabada ahoga. Civil done army me jorga uchipo Anjaw District Administration ne Indian Army me buni program akagama Anjaw DC Millo Kojin me karu heta shayobane army me civil imu aro gebane ali program akhanega chahe prambabuda laibada ahoga. Anjaw wuji ati pahindo khaga atika ma he army ne civil imu me jorga ge ho ane ati buita jone prao shada ne DC me la onge bada ahoga. Etanichi Idu Mishmi aho alimao dabai.